Ira ko tatolo, sepat, lalima. Ira ko tatolo, lalima. Cilangasan, hay, ito, aw. Ira ko tatolo, hay, ito. Mas malaki to na misan, tadi ni. Ira, ira, kawan ira. Widang han, kokotan, ngasaw han, sa ko. Ira ko ra ngasaw. Ko ngasaw han, ko sasawan. Ngasaw, cecay ko sowal, maminaay sa, ngasaw sa. O ya, cecay kapisawa to ngasaw. O roma haw i, ngasaw i, tanam i, haw. Takoran haw i, ngasaw. Pwede ini araw ko nini. O ngasaw hananay ko ngasaw. Ira no i, asa ko raan, ako matengil. Roma a ngasaw a simay. Caay ko sasamaan, sowal, ano masakira no saloma' saka. Awaay, na, sa pinsan, masa Nike, ilalan. Masa ini, aro, takira, sila, sa, nila. Yon, tigasa ka, ay, ako, roma, katan ko, ano, kay, ila ko, ano, kay, ano, i saloma'. Ya. Ano malifong, ora roma. Ay, ako, ano, kay, Kawkawasay, masamasaw ko kapo. Masamasaw. Kawkawasay. Kaya sa, no roma i, Cikawasay haw. Saki pila ko ngasaw. Cikawasay na. Ano, siyang para, ay, tama, ay, Rawan, ina. Ora sa ora ma, ito to ma. Asa ora mato'asay, itiya i, mipafik ka, kami sanay ora, kita masuk ira, itiya sanay, masuk, masuk. So, ano, wa, kami sa. Iya, sa. Ano, biso ka sa ni, roma, sa, tara, na, bisa nga sa, ano, na, bisa, sa rawan. Papigan si siya. Sa mirap tayo ni Uma. Sowal nira to na waway na. To cima-cimanan. Ora faki to pa keso, pa keso ya. Inian haw cira ka, inian haw cira ka, bangsa. Mahaen ni, ito, asal, asal. Mato ki, asal, sitay ko matiya, aco, aco. Wala. Sige, ya, sige, tere. Datang kita, ay, to kafana'an nira haw. To roma atang na, sa pesawat. Sa pesawat. 这个我们在，我妈姐姐都找不到。 Pasawali. Ito, matekel, tekel sa naway o masa, o minsan, mana, tekel, sa, sana. Ibarat kita, kamu tahu, sa, ya, na, sa, ay, ya, sa, matekel, sa, away o masa, ya. Cima ora roma, mafana'ay a coco sa. Sa ina. Sa, para ina. Sa, so, ay, ba ni, malinakan, maliwa. Sa, iya, makaya. Ay, no, iya, uda, iya, uma. Ay, pesawat, ano. Wawa, ko naraan. Ira ko, dini ko mama ako sa, dini ko mama. Ka, masa na ko. Ico kaka, asa, mama, ina, na, ya, mo ina, ika, tal. Ta, ano ta, sa, ito asay ko, nika nako kora wama iso itira. Wawa, wawa, ina, asay itira. So, hay, ko ngasaw niya, sa ito, hay, ko ira keso. Ano, sa, kami sa, si Mao, ko wawa no faki iso kira. Asay iso to ninian, ano kora, so, faki, so, si, ato. Caay ka, ano, pasawali, caay ka masaw, ya, ini masaw, ini, ano, ini, aray, aray. Anca, oninian, ato, ya, 'ayaw no ini, 'ayaw, o malacecayay, o papaday, ta, mapecas kira haw. Sa, ano, ini, tayra to i loma' nira haw. Ita, nana, caay, i kafi, saw ko nira. Paloma to kila, hay ko sato ko Sowal to. Ya, sowal so honi kari kiya pakayni to na misangkay kako kada saya. Sowal to. Ay, mako matoled, ada kecil. Oma, ini nama, misangkay kako niya. Sa ko matiya ya ko tiya o. Amin ona sowal na tamdaw tonini. Safaco sa kamo a misarah ko no liteng a tayal. Ano saraken namo kona no liteng a tayal, sapimaan namo? Sapilipayci namo? Sanga'an namo ko oho? Asa na sowal nira. Pacako nako. Asa. Kamo matini ko awaay ko tayal. Icay sa kamo to matini, sapimaan han kamo? Fana'ay kamo sa. Kita o misaPangcahay anini, sano Amisay, caay to kamaro' i loma'. O misiyakay to ko 'orip. Anini mafana' kamo to 陈家, to 李家, 杨家 sanay. Onini o pangangan no Kaping konini a pangangan, itiya ho o ngasaw hananay. Caay kafana' kamo to mihaen ako a somowal. Kita anini, ano icowaay ko talengawan namo itiya ho, kafana'ay kamo sa. Kafana'an namo haw, ci o niyaro' aca kafana'an namo, semocon, semoli. Oraan aca kafana'an namo. Icowaay masarah ko talengawan namo, caay kafana' kamo sa. O niyam ko mikingkiwan niyam anini tonini. Tengilen namo hanay anini. O sawali kako anini. Nani tira i Cawi', Makotaay, Kiwit. Ona niyaro' tonini haw, masikeray ko niyaro' nonini. 最近 haw，那个电视有播出了，ano Kiwit a 会馆 ya ni。现在公所说不要让那个 Kiwit 去接嘛。你抗议啊，你给我 Kiwit 啊，如果你们要说这个会馆，我们自己来盖。 Mahaen ko kimel no Kiwit a mahaen niyaro'. Sa, haen han ako. Ano mahaen ko faloco', ano mahaen ko pisiyakay sa, minokay kamo to kasiyongan sa, no maan, mafana' ko minokay. Icowaay ko tamdaw no nani a toni a masarah. Han ako ra tamdaw somowal tonini. Sato'ay nani 'amisay. Kita o sawali, awaay ko nani tiniay i timol a masarah. Patinako han to sowal ni Ciangkong i cila. Kora Falangaw, hanay mafana' kamo, nai cowaay kora niyaro' toranan sa. O nai tini i tatelocan no Taywan a masarah kora niyaro' toranan. Han ako a mi解释 kora tamdaw toranan. Onini a demak, a so'elin a malosimet to a marayaray ko piti haw tiya o fana' kamo. Mana ngasawan, mana maninaay cowa. Hananay kora tamdaw tonini. Sa, minokay ako ano tona, tiya semitar tonini. Tiya mahapinang ko ngasaw nora no Pacidal. Nora Pacidal ano ira haw a ngasaw. Onay tira i 乐合. Kora Pacidal tonini, 这一次的消息是那个 Pacidal a ngasaw. Kora Pacidal a ngasaw ni tira i 乐合. Ano nani tira i 乐合, nani cowaay kora ngasaw tonini, nani tira i 'amis, saka cowaay sa, caay kafana'. 他只知道说乐合 a niyaro'. Na masamaan kora i niyaro' i 乐合 haw. Ira kora maniniay tira, ko ciloma'ay, ciloma'ay tora maniniay sa. Hay ni tira i Tongli a niyaro', mahaenat i Tongli, mahaenat niya kora niyaro' nira sa. Tana tira i Tongli, awaay sa ko pakayra tona Tongli, awaay ko paniyaro' sa. Alinatay ni i Foli. Tara i Foli, matenak kora wawa nira haw. Ora matenakay a wawa nira haw. Ora malakapahay nira haw. Ira kora cecay tara i Alapawan sa, macakat a mikilim to koma fafahiyan. Sa ciwawaay tira kora mama nira tora tira i Alapawan sa, nai tira i Foli, macakat sa. Na matiya i tira i Alapawan. Na ciwawaay tira sa. Sa ala, ko salikaka nora, tira i Foli tora no 乐合 a tamdaw, maro' tosaay laloma'an sa, hay caay tora Alapawan. Matiya kora Alapawan sa. Ira kora ma'osiay maniniay nira tora niyaro' tora nani. Tada tosa laloma'an. Aw ma'araw ko cidal. Aw ma'araw ko hiyang. Maraw sa kora maro'ay ko asa, asa nira tosa aw laloma'an. Ora ngasaw nira. Ira ho i Foli ma, sa ko ora ngasaw nira. Ora ngasaw nira ho, malakla ko ngasaw nora Pacidal. Maso'elinay kora ngasaw na i Pacidal. Kira i 乐合. Sato mafolaway, awaay ko omah tora 乐合 sa. Ora lo paniyaro'an tora 乐合. Awaay ko facal sato, o hiya o maan kiya. O mataya'alo'alo to, mikilim to kakaenen sa kora no Pacidal ni kiya tamdaw. Sa anini, na itira i Alapawan kora no 'alomanay. Makairip no Alapawan kora, kira i, sowal maka, mala, kira i Tongli sa, Tongli. Ta masafalan ko loma', laloma'an tayra i, ya. Ita ko sa i Siyawma, masadak i Alapawan tayra i Siyawma, icela sa i Siyawma kora 'alomanay nira sa. Ama, mahaen kini sa, awaay ko pasicowan nira i kira i Siyawma sa. Ta mafolaw tayra i, taso sa i Tomiyac. Tatayra i Tomiyac haw. 'Aloman kora masa'opoay na kira i Kalala, i 乐合, i Monating, kora kasa'opoan nora Pacidal i i Congan. Sa ano 'aloman kora no 杨家, na ko no Pacidal a haya koranan a ngasaw kora 杨家, sa itini i Congan no 最大 a ngasaw kora ngasaw kira i 杨家. Ko matini sato haw, itiya kora yangciya, toloay laloma'an kora ngasaw koranan. Cecayay ko ina nani kira i kafekang. Tahanini ira makakalakalat kora ngasaw sa. Aya, aya sa malaliyaliya, malapiyas, malakilac kora tamdaw nira. Matira kamo ni yangciya. Miyanay yangciya, itira haw, o maan ngasaw sa. Nang ano o cecayay laloma'an kora ngasaw nira sa ko na pacilal. Nang ano, tahanini kora ngasaw. Cingangan to ABC. O na pacilal itira. Hay. A hana ko cecayay a yangciya, B hana ko cecayay a yangciya. Toloay laloma'an ABC a pangangan kora. Yangciya matengil a latap no, apa ta ko itiya. Kasi hiniyo sa to kora ngasaw to pacilal itiya kora congan. Na matira kora ngasaw nira i congan. Nano maci'icelay ho. Kora faki kora malaliyaliyangay sa. Kora faki to ni ha. Awa to anini, awa to ini ara mami to milali to, tayni to i kakarayan to tamdaw anini, ya. Sa, cifong hay kora, yangciya to ni ini, 民国几年, ya, kahiyaan a kan nora. Yawinan niyam ko sema ko. Yalifong. 民国几年 yalifong. 民国大概7岁 kako sa, 3岁. Sa marapotay ko to lifong itiya sa kiya naniyan. Na matira haw. Ora misimaway tora malifong haw. To sa 杨家的人, no pacila a takaw. 民国几年? Patiwan haw to ina ko. Ta'ayay kiya, 民国几年? Ora o ina niyam to nini haw. Marapotay no kolila. 他会集中在一个屋子里面 sa. Ora kolila nira mapacireng. Ano malalisan no kiso mana, pacireng ke, ay, makeli to. Cima na citodongan keli, tipo. O tipo kora mikeli ay sa. Sa citodong sa, o no niyaraay to ora o cifohay a tamdaw. Ora cifohay a tamdaw. O salikaka niya, o ina niyam koranan ka, i kaka kora misan nira kira. Nano yana na makeli kako sa, o mamapatay to alatek sa. Mitakaw kiya kaka ko to fita'ol sa. Tangtang fita'ol. Pakaen. Aca ka tangtang a pakaen haw. Itiya sa, 越来越严重 ora kolila nira. 大概一天一粒, 一天一粒, ora tangtang fita'ol sa. Fangcal to ko tili sa. Mitengen ciya sa kira kora lipong. Tora miki sa tora mitatinangan nira. 稍微好 itiya haw, pasaran to tiya laloma'an sa. Ano ca'ayay, 越来越严重, telian i, malalisan, telian 一个屋檐下. Mipacireng. Ora sakapatay nora 'alomanay sa, 其实 caay ko maan, marafngafngay to sa, manga'ayay ho kora kolila nira ho. Pacacamol to tora, caay a sefi i laloma', mapapolo. Sa manga'ay to ho, sarangan, manga'ay mapasang sa. Iya caayay, mapapatay ho. Tolatolang sato awa kakaenen itiya sa. Awa to ko tikami, awa to ko. Sa ciwsa sa paisini kiyaw to no kalipongan sa tora polila sa. Sa mahaenay kora polila nira tora mihecaan ho. 大概1年多 mapatay, mapatay sa. Kiya manga'ay mapasal, kiya hasaw sanay to kora mapatayay. Pasalakay to a tamdaw sa tora polila nira to nanan. Ano caay kahanen nora makakaay nira to kona pataka o pakaay kita ho. O awaayay ko mapatay anini sa. Ay, nengneng han anini tora hiya nira tora tomiyac a ngasaw. Caay to karikec sa nengneng ako. Tora yangci anay kiya, caay anini. Ora ngasaw, o ngasaw kita sa. 应该 sa pasifana' to lano no to kamangay. Caay, ano tira. Ora ngasaw anini aw, kafokaka, kafokaka sa. Ira ora toto anini, maan iciya ya mi caciyaw. Ora fongoh han ora ngasaw tora pacila. Toloay pafongohan ya. Ay, tora ABC. Ci 杨占志. 啊, 杨占志.杨继发了. 杨继是这三个. Itiya ma anini la ko. Ora pinangan ora ngasaw. Kaka, kaka sa. A, so'elinen haw. 杨继 maka 杨继 caay ka sa, o mirayaw kaya kaya sa. Ya, mirayaw ngasaw. Mirayaw kaya kaya. Kaya niyam ay a ngasaw. 杨三志 kira. Tora 杨三志 a pinangan. Ta'ong kako sa. A so'elin o ngasaw a malafaki a, caay ka matira ko faloco' no tamdaw. Pakayraay sa i, saan kiya winan niya. Ano sa matira sa kora fafaki a. Milaliw, ano ta'ongan. Nira sa kafana' parayray to tayal no ngasaw. Waninay. Aman. Sowal sa tayal niya. Pakayraay sa singkiw sa. Mahaen to ko ngasaw. A masarak ko. Cecay no ngasaw, tosa masarakay a malicang, 或者代表了。Mama ain. Ay, sino story. Ino masarakay. Ay, ito to. 民国几年以，还要再次的里长前面的4年前了，为了选举，把他来，一个 ngasaw，一个 Sona o masarak to licang, ika ciyan sansu, waki ko cecay masarakay. Ora winan niya ma, 他是同意这个 Sona 出来了。Kiso a fafaki a. 你很久在台北了。A, masarak ko malalicang sansu. Caay ka ala han niya winan niya, ikiran a sasang kora ciyan sansu, tora sowal tora winan niya. Pakayraay sa tora singkiw ho, o ngasaw hananay ho. Helongay mafenlay la. O cecayay, malakakaay ko winan nara. Ko naka mamo 是第二顺位嘛，老大 kiya winan niya sansu. 老二 kiya winan niya. Malakakaay ko winan nira. Mana mikaraw fa'inay niyo. O ngasaw hananay. Ira kora matiraay a rararo, pakayraay sa to no singkiwan. Itiya ho sa tora no pacilal itiya ira. Ira ya to kora cifongayan nora pacilal a tangko sa. Kora sakafenlay ni tiri ira. Ay, to macacoli. Kamo, ci'icelay, kami o safasafa, ira sa kami marinas. Mahaenay sakafolaw nora sa. Sa anini sira, ira ko mato'asay nora, ira ko tara i, tongo sa i, ira ko mipapisi. Sowal. O ngasaw niyam saka. A, sowal niyam ora ngasaw to nini, ira ko malitengay nira. Pasa'opong ko wawa no, mongan ko nira, to kamangay. 那他知道说这个 ngasaw 从事从哪里出来的。Pasifana'an ko wawa nora. Matira, ira ko malitengay nira, patay cara mipapisi. Na o mongan to. A ngasaw, pasasowal to wawa nira. Ano kami, niyan tuway. 刚好我们提到这个问题。A, caka hanen ta pasasowal ko ngasaw. Caka fana'. Tengil han kora ngasaw kira, nira pacilal. Caka kosin. Ko papingay to anini kira. O kafana'an sa o pacilal kita sa. Angke sa niya, icay no kiya no le, to mato'asay. Pacilal sanay ka, faloco' niya. Mafana'ay o to malinahay kona ngasaw to ni komiyac. Siniharaan to. Tiya ho, mahaenay sa, tisowalan ko ni, macacoliay sa. 对, macacoliay sa. Mafolaway talatimol. Icara sa ni Itongli, tali Itongli, Monati, Pataltimol, tahira i Foli, a caka tay Alapawan. Mahaenay ca kora sakalala, kahahiyan nora ngasaw. Sa ira, o 'alomanay kora ngasaw nora pacidal. Itini i Amis kora ngasaw, patingilan no, ira ira i hiyan. Ira i tamiyanan ko pacidal, 没有起伏. Ira i taman, ira 没有起伏. 就讲 o pacidal. O mahaenay kora pacidal itiya sa. Sa mahaenay kora sowal nora, ira ha ka malinay. A sowal ina, maca ina, so sa sowal. Sa ira kiya sowal ni mipiping a tangana. Anca kahanen tamilosimot ko nanga sa to. Na icowa kita, ca kafana' kita. Sa, hay, anini sato ora to miya ceniya. 你把我整合呢。Caho ka patay kora 三个头。 Mapatay kora 三个头了。Hay, maliya hay. 可能才有办法，ano no kiya, ya ali ali ako, 这个年代哦。Makakalat-kalat, 不要听，变成是 bayay nira kiya nira Sona. 他那个下面的 Sona nira, 麻药是。那我们这边的 Sona 变成说，哎，怎么会这样子？Milaliw ko nini mo 这边的啊，杨家哈。Awa miyan, lasa, 什么 lasa？ 那很奇怪的问题啊。平常才个 hanay. O ngasaw hanay ho, papara, ngasaw. Tengil han o mitengil ho. 不错，杨清华也跟我讲，那边的 A，人家讲说，不要把这个做的事情不要做得太好， 想讲清华。结果什么呢？就是杨昌志，你看杨昌志做一个头的。Anini ya, 那个杨继福，你知道杨继福？Anca ka ki'emel ko tapangan no fitonay ho. Tayra i fafara, anca ka mo^cel, ma'akong. Anini, 你，杨继福什么？Kamo, 我现在我站在这里，你们这个三个头，突然，你们这三个头，就是杨继福、杨昌志、杨清生嘛。 Kamo tatolo a malafaki. Pasifana' kamo to kamangay to matira, mana to kora, to nira kora tayan namo. Tamahan matama, 杨继福，他直接这样讲。O ngasaw hananay ho. Aka ka, ko sinto ciyaw la. Manga ko tapangan, ma'akong ko tapangan, ha, tayni fafar, masametok akong nira. Mana misa mo^cel, na ca 杨继福. 所以这一次我讲到这个 Pacidal a ngasaw itiya 是最有名的. O 杨家 hananay itiya, 真的。有一个 o mikaraw i 杨家, o mikaraw aw ca tora loma' to ngasaw. Aka kasamsam no ngasaw. Kita mala kadafo sa tawna. O kaka kora mikadafo. Aka kasamsam no ngasaw kita. Mamanay a. 都是用命令的方式。Kiso kadafo, kadafo, 怎样怎样啊。Hay? Sa alawa sa mahang tengilan ako ico, ya pihiya to ya saciyaw no, nora, le ta amani. O mahaenay makakalat a. 现在又开始这样子。A, so'elinay no itiya yo, o mamafolaw to kora, 或者 pi ato si a ngasaw, mahaenay mafolaw a malina. 那 tengilan kora 也是同样从上面一个下来的，变成 tayra 三个角，变成 milaliw ko 一个角。Anini sato 变也是三个角啊。三个角的话，那变成，哎，过来这边一个角就跑掉了。Sanay ko haw mitingyo to na sasowal, o mahaenay sa kora pilaliw nora ngasaw. 从开始到现在，sa cingangan sa 的同一个杨家，macaray itiya ko ngangan no ngasaw haw, 都是 pacidal o mama sa. 也许没有办法整合了，kora matiraay a sowal nora, itiya sa mahaenay. Saka ko anihara ta mitingyo matamaay ko sowal iso tora ngasaw. Malaliyasay kora ngasaw. Tengilan kora sowal no temikan. Ay to. Ano ira ko roma ko mita o A、B、C 嘛，什么他们不帮忙做事的时候，我们可以做主。哪怕是小小的 faki 也没有关系，何必找那个头头的 mita'ong? Pakayraay tora kahiyan ako tora ngasaw. 都是很批，很不自爱的 kadafo，都是很会批评。Piyasik, matayal haw. Aka piyasik, kadafo hananay haw. 倒酒。Hay sa, 现在什么时代啊？Piyasik, ko no fafahiyan a tayal sa, 好，fafahiyan a tayal, ano caka papina o kadafo no fafahiyan, 就 o miasik. Caay ko fa'inayan, o miasik. Na 一定要 o fa'inayan mamitaw ciw. Ano kiya malitengay sa, tada ka yang kasal nira. Ay, sa ko kuway kami, 比那个 faki 还要大。 Tora 杨家里面。太大了。 Misa lima lima, misa era era ya. 知道。 哎，对，知道。Anini sato haw. Ora ngasaw, 现在 A、B、C sato ora ngasaw. Matiya o 李家, matiya 曾家. Namo kora mangasaw. 总有一天呢, malahdaw mapeleng ko nangasaw to ni han no tao. 人家一直慢慢地团结上去，曾家上去，李家的上去。哎，杨家的是还要分 A、B、C，我马上完了呢，还要分 A、B、C。 什么事？好像有一次过年，你 pacato faki 哦，还没有，比如说他是 A 啊，pacato faki，长辈大人都 B、C 啊，那时候不会叫。 其实这个没有分了，都是杨家就是杨家了。为什么一定要分？好，把这个 A 家都发挥，把这个都发挥，那我们 A 家啊不是 B 家，kolong 好了，kolong，他就杀牛，是这样子就勾心斗角了。 所以 ira to mapatay itiya to mahapinang, mahaenay ca saan. Anini sato, 昨天晚上我们就这样讨论的时候，karamu kako, 算了，我跟你讲，其实我可以讲吗？ 啊，我看他不顺眼。我心里有话要讲的，你看，看不顺眼呐，这三个头，你最起码你让我讲一声那个，我今天所看到的事情，就讲出来了。 Kalahokan kora, mahaen ko nidaan kora, na kalahokan, o ngasaw 的事情 kora. Ya safasafa faki ko ali ako, 算 o ali, 不是 faki 了，算 o ali ako. 他就直接找我，哎，kilimen sa to tawanan ko, 不是 faki, 不是 kadafo. O mama no loma' sa tawanan. O mama no loma', 你要搞清楚。Ira ko mama ako to wina, 还在呢。Ya 岳父岳母 ako 还在啊。你怎么还叫我 mama no loma'? O kadafo ako na, awa to mapatay ko mama niyam itiya haw. 才叫我 mama no loma', 你要搞清楚，怎样进入。Malasang to itiya. Malasang, 找东西，找麻烦呢。Ora faki 现在也在做了，应该要吃中饭了。 Ira ko 在家的 faki 也没有，我跟你讲，已经超过20分钟了。哦，杨长志不晓得跑去哪里了，肯定找不到了。 后来我说找那个 faki 去 takisi，那个 takisi 是 o kalafaki nora loma' nora pikalafa nako，是 o mama 的上面的什么来着那个？Kalafaki nora loma' 的，但是不是杨家的。 Hay, mikalafa kira. Hay, 对，faki kora 那好。哎，那个 faki 那 takisi 直接跟他讲，我找过了，他也不讲啊。Hay, 难道我要让我去讲吗？ 都那么的，哎，我觉得，还有，然后你最起码讲，我没有资格，对不起了。啊，然后他就找那个，这杨先生，杨先生都不站起来讲，也是为了选举了，也是跟那个谁，这杨明通他们以前啊， 为了选举，那时候我就跟他讲说，杨国龙在那边呢，faki 杨国龙，也是现在的里长，他讲都没有关系啊，然后就找那个杨国龙，算了，讲过了啊，没关系，搞不懂什么，大概有半个小时了，那他怎么就挂了嘛那个，然后再带那个 ya wawa ni mapatay，然后再跟大家致谢意嘛， 啊，那就跟他讲说啊，mama 杨国龙。Masa kiya pinangan no mihong. 那个杨记都是找我，告诉我我怎么骂，啊，那个不要，那么很累不让忙来的，因为我的脸很直接啊，我没有办法去避免的，不然还要 很直接，不然不行哦。人家都一看哦，好像有一点不爱动，就不行了嘛。他说什么嘛，你别管他了，然后呢，这要讲清楚，在那个桌子上面，很酒醉了。 我说没有必要这样做了，你这样做，反而这一家哀家不好看，变成人家会看这个哀家不好看。其实他针对的目标就是那三个头头。 啊，所以你 malafaki 上面有 ngasaw 呢，malafaki 主动站出来，不要这样说，哎，faki，拜托拜托。啊，我 malafaki ngasaw 没拜托，哎，我 faki 那 ngasaw 干不上啊。不要讲说这个小孩子去讲。 那天哦，最后一个晚上，那个杨占志是刚回来，米里还有个牧师，吉林毕业，对，我们那个牧师，马上回来那个晚上， 林斌就找我，那个明天的那个要这样确定了吗？我呢？哎，我不知道呢，还难过。 哎呀，这杨国龙那个，ya faki faki 呢，你在那个，哎，那个牧师在找你呢，那个他打字没有办法打，你那个爹都做报要写，还没有打呢，还只打一半了，然后这杨国龙，啊？啥？那我去找杨占志，啥？杨占志刚好对面在马路那边，我们 ya loma' 嘛，在里面。他说我去找，结果他找不到，他叫我去找杨占志啊。 我去找的时候，刚好他就在那个马路那边，刚好也没那个马路，哎，那个牧师还有那个我在那边等你。他说那个明天的那个事情都还没有谈好，他说有事要找你谈那个，这个杨占志。 然后呢，找 papikira 同志，为什么都不拿？那很奇怪，你厉害了，又怎么去拿酒？你厉害怎么？哎，好，然后就跟他讲说，我说了 faki，你了嘛，说了 faki 了，那个时候现在啊，这么快说了 faki。 他还不清楚呢，你到不到明天呢？啊，那我给他，好，叫他过来这边打着，哎，不对呢，妈妈给呢，这是马路呢，你最起码打到一个马扎脚，不是吗？ 才好看嘛，我 faki 啊。我说，faki 火大了，他说，我 faki 他叫我去，请你去那边谈，你现在叫他们过来谈，啊，干嘛要 faki 我呢？ 不对呢。Ano ko saan, ano ko kamay mitaro, 我就又开玩笑了。Luar sato loma', 就林斌、林牧师及杨国龙，还有一个是杨金生，我认得那个杨金生，他们三个在那边谈。 我就利用在旁边听了，那个杨占志就讲说，哎，那个讣文在哪里？跟那个讣文跟那个 faki 有关系吗？是讲过来啥？啊，上来那个讣文拿过来了，给他看嘛。 讣文只有家属而已，没有嘛。啊，我们那个 faki 不是吗？那很奇怪，还是就说，那明天，啊，刚从地里头刚刚那个啥，不要写，然后干嘛呢？也是那个，没有关系。 那个牧师就讲说，徒弟就是讲说，还有那个谢词，还有人生的那个养护啊，就 faki，还有呀，智慧词。我给他们打嘛，啊，说怎么多了呢？ 因为他以前是做过传道的，进来以后还没有做牧师呢，这样你说啥对不对？他那个心态就是，啊，这个大部分搞 faki，他的意思是这样子的。 啊，他那个呢，牧师，那没有关系了，他会自己想办法。第二个，他写到长老没有关系，长老都不会这样讲。第二天早上我又看到了，那时候我就火大了，我说我这个他拿 siya 过了 biya 里长，怎么样？ 啊，马上 ko faki no ngasaw，这样做对吗？你说我们做 kalafo 的，给人家都是找 kalafo，你找我没有关系啊，我会做主啊，啊，为什么你们大家也可以啊？ 我找那个民意代表，崇 安有两个民意代表呢。 厉害了嘞。两个代表还有一个里长呢，你看。我说我找代表去讲这些谢词的问题，说找代表也没有关系啊。那个代表两个都是杨家的，你看，啊，Engko ko ngasaw hananay, 一个 ngasaw 太大，也不对，变成说有 A、B、C 的那个。其实我那当然了也是，也是我对珊珊聊了，我就问他说，manay ko ngasaw nira Pasilan? Mahaenay ko ra fongoh, ko ra fongoh niya, ma ala ka faki sa ne. Sa, mahaenay ko ra pilaliw ko ra ngasaw sa. 所以这一次，我说 Ya, somalay to kona kasamsam no Pacila a ngasaw. Sanay to kona to, 已经到那个天堂了，当然是结束了，那个我们那个当中。 那个杨占志马上跟我讲说，我 faki 说他的结束了，我有打电话给他啊，他没有啊。我对你都那话说，你做 faki 的，不是吧？那突然 no sa, ko ngasaw na, 一个团体 ngasaw na, 啊，这个过去多久，一个 ngasaw 的，啊，ngasaw 很大的。 Sa, mahaenay ko ra mako 这一档，这一档回去啊，你这样给马里奈给了，马里奈给你。